De Mohnkauken. De Dokter Schilling ut Marin maakt Huusbesöök in Userin. Buur Brümmer würr to geern wat eten, doch hüüt harr he sik överfreten. Un Schilling seh op den eersten Blick, hier harr he mit de Pill kein Glück. Un anners künn he hüüt nich nützen, he holt sien Tasch, hüüt müsst he spritzen. Denn ward noch ein Rezept utschreven un noch 'n goden Raatslag geven. De Buur, de süll dat nich vergeten un süll sik mäßigen bi't Eten. Un wie dat immer is an 'n Enn, wascht Schilling sik noch geern de Hänn. De Olsch meint ok, 't wier noog vertellt. De Schöttel harr se all henstellt. Se dacht sik, dat wier nich verkehrt, se stünn in de Köök, woll op den Hierd. Uns Dokting aver kiekt wat slecht. He rückt sik siene Brill torecht, denn düster is dat in de Köken, un he mutt ierst de Schöttel söken. Minsch, denkt he, mi perrt woll ein Pierd. Wat sall de Döörvörlegger vör 'n Hierd? Ach, wat will ik hier lang vertellen, dor sall ik mi woll rupperstellen. He böört de Bein, eerst rechts, denn links, un nix wie rup nu op dat Dings. Oh, foorts verlött em all sien Maut. He steiht so weik un gor nich gaut. He kiekt na ünnen un süht ok schon, he steiht in Kauken, dei ut Mohn. De Oll steiht hinner em un lacht. Ach Gott, an Kauken heff 'k nich dacht. He wier so heit, nich antofeulen. He süll vör 'n Hierd noch beten keulen. Nu maken sik man nix dorut. Seier Schauh sehn jo nich dreckig ut. Naher frisier ik em en beten, denn köönt wi noch liekers eten.